بودم باشد قبول. بمرده حیوانه ویتی بوشو. از این ماجرا چند روزی ببو، تا اینکه یک روز امی محل دیکون سر هوتو اتفاقی اینه بدم. هیتو که ما بده خنده جی قایم قایم بوته، 500 تومن هدی که شرطه بوختی. اولش اون حرفه جی جا بخوردم، ولی بازین بوتم چوتو مگه؟ اگه من ایسی چوبداری او بوز سر حداقل 1000 تومن بخوری، اونه ده چوبدار نگونه. یا حرفه که بزیم گردن شقه بوده، غرور جی بوته. دونی چی بودم؟ یک تا کوتا لافند اینی گردن دبستم، او سر لافندم بیتم دبستم یک تا بوزگه گردن، بازین هر دوتا ببردم بازاره گو. یک تا پیرزنک بوته، یک تا بوز خانم شیر بده و زاکم بده. دو تا کتاب بیرون بامو اخیراً که به دست ما برسی، ایته کتاب که در ارتباط انگار پرداخت نکنیم. اما وقتی که دربارهٔ علی عمو و داستان‌های او، آیا ده کاملاً مربوط به خودمان کارگاهی و تألیف همین آقای رحیم چراغی. تبریک ما چرا. 261 صفحهٔ رقعی 20,000 تومن قیمت بخورده و از طریق نشر گیلکان بامو بیرون. بسیار عالی. انشالله که در مرحلهٔ بعدی باید توضیح روشنم بیه و من فکر کنم که یکی از بهترین کارهایی است که دوستان کارگاهی اما باسی فیلی مطالعه بکنید و بسنجید. امروز. چه سهراب جان سپهری شعر خندن داره. شاید من صاف بکودم. لابد ا جلسه جناب سپهری شین. وای، پس تحقیقم نرم ده، همه جه فروغ جناب دوم. درس شروع به. زاکان خوشأن تحقیق جه فروغ خانیدی. پس صاف نکودم. استاد خود درس و تحلیل شروع کنه، گه فروغ اشعار اونه فکر و خیالات زنانیه. پری کی ده بلاتکلیفی جا خسته و سقو بگفت: مودت، خلاصه بیشیم کنسرت یا نیشیم؟ پری جان، مره توفیری نره، مره تازگی هم نره. انقدر او زمات هجور جیگا بوشوم کی مره عین تاها کوچه سر شون. تهران کافه شکوفه نو، کافه لوکولوکس، امی پاتوق بو. وختی آغاسی امویی خواندی، ایته دنیایی دشتی. یا روپرور، بازم دو کلام گپ به میان بمو، تو کلنگا اوسدی نبش قبر کودن دری. الان کنسرت اتو نیه. آغاسی، خواستیم تره حالی بکونم کی مره فرقی نره. ماشاءالله تو فرهنگی آدم، شاعر، همه تره شناسی. تو الان واستی اجور جیگا بیشی، چهار نفر تره بیدینه. بابا، ول کون، حوصله نرم. هسه مردم اویه مره بیدینیدی، کنسرت وادیدی، کنسرت فروش و خواننده دلخوره بیدی. واستی مجلس به هم خوره. ان گبان چیه بابا؟